Yï madh yan kì cyäng Jwøk men, wa døg yï ti ket pwøj ba møg Yëso, kì beri yïdh mi men-a muuj yïn, kinni yï lïng ki wödø men-a nyi nywag yan kì lany kenyni. Cyäng Jwøk men ba cyäng me per gø teg, kinni o Jwøk døg wa pwøj kej gøn. Cyäng dwäy pyär da yöw, wa ya wi tung wun. Di cyängni, wödø men-a kääl-a be nywagø ki yïn, wödø menani ying yi ji wäny men-a gwed yi wun døjni, ka gwed yi Jøn. Kwan møg-a nyingi da dar 19. Kwan møg-a nyingi thøn 26 gït 27. Bene wödø men-a ákääl yan be nywagø ki yïn kì keny di cyängtïn. Cyäng møg-a pödh, ya köbb-a yi kwøbbi pyëw men-a ápärø Yëso ki kït, ya köbb kinni pëëdh ba ábïkyel. De yøw pödh, yøw møgani gø tyeg yan, de cyäng Jwøk men ya dwaddi nywagø ki yïn ki wödø men-a nudø kì wäny menani. Yëso áying-a wäth yïn-a árïw. Yëso áying-a wäth yïn-a árïw. E cingi gøn ca kyërø ki rem. E tyel gøn ca, rem ca kyërø kì tyel gøn. A wïj gøn da kodh ba wen ki kodh, e rem ca kyër kì wïj gøn. Ákööbø ki kwøb me ber ki teg yi car. Ákööbø ka lidh en piny. Ka lidh en piny, ájwøde kinni mey gøn nudø obëëdø kì buti gøn, ocungø kì kenyni. E mey gøn cigi ywøg ki ywøg me teg car. O nyi mya mey gøn thyew nud. De kì kel wäd bäng thyew da nyel ákyel ma áyod en, me nud thyew me cung ki mey gø kyel. Ayøle Jøn, nying nyelni cwøl a Jøn, nyelni en a gwed wäny men-a cwøl kinni mi wäny ka gwed yi Jøn, ki jam-a nen yi Jøn, ki wäj ádäg ma gwed yi Jøn, wäny ákwöng gwed ki wäny áryew wäj ki däg wäj. Nyelni, keny-a álidhi Yëso, e nudø e buti gøn, nudø ge cung ki mey gø kyel, go aköbbi Yëso kinni, falamma ra'a Yasua ummahu wa talmiz allazi kana yuhibbuhu. Nyel-a ábëëd e nyi marø yi yie. Keny-a álidh gø mey gøn, ki keny-a álidh gø nyelni, e gïn-a áköbb en, aköbbi mey gøn. Fa qala li ummihi, ya mar'a, haza huza ibnuki. Mey gøn en a ákwönge köbb kinni, menani ba wädi. Mey gøn áköbbe nøw. Ka nyelni, summa qala li talmiz. Nyel bang mi gø meni gø áköbb en, huza ummaka. Menani ba mey. I kì bøl kenyini, i nyelni gïn-a ágwøg en ba kinni Meri, mey Yëso ákäl en, ka ákïdh en gøl gøn. Ákïdh en gøl gøn, keny-a di cïg gøn, keny-a di nywøl gøn. Meri ákwany en, e kïm, Meri ákïdh en gøl gøn. Dicyängtïn, wödø men-a ákääl yan be nywagø ki yïn ba kinni, wa dwa kwäjjø ki Jwøk kì beri ji møg-a áyienyø Jwøk kì yethi kääle, a cingi gen a cïb-bi mëgge yi Jwøk. Ya dwa kwäjji thyew ki Jwøk, yïn a dhanhø men-a ákwany yi Jwøk kì kelli nyi mi óbëën, ka mey cïb-bi en cingi. Yïn, keløg yï ba nyal jal, walà yï ba nyal nyan dhaj. Dicyängtïn, ya dwa kwäjjø ki Jwøk kì beri. De kang-a ábëëde wa nudi tyëgø ki nywagø ki wödø menani, da wör mø dwaddi yan o lïng wa mød. Wör menani ba wör mi ywøg. Ba wör mi ywøg. O ba wör mø kööbø yi gïn men-a kedh be cwöbø kì bëëd mi Cøl. Kong ti nywali nyinge ca. Ama wonyi kwa ja yin. Bene yino yike di. Bene yino Yesu. Why, dear? Why, dear? Kwaay dyëggi ge gu wëggi taayø. Kwaay dyëggi ge gu wëggi taayø. Mena yïn o yï kedi. Kwaay jal me tïre ca. Mene yïn o Yesu. Kwaay jal me tïre ca. Wör meneni ba wör me ywøgij kì ceg wör, ko ba yi kwøb ywøgij dhanhø me ja ywøng, ka nen gøn ji ge tay. Ba ywøgij meneni áyud en kinni, bene Yësu o keti gøn. Yësu o keti gøn, en a cuggi dyëg møgani ki kwayø. Bene aköbbi gøn kinni ya, kwayi dyëg, kwayi dyëg. Nywøli ge ku wëggi tay. Kwayi gen, ama en a ba kwäyi Yëso kire, en a ba kwäyi e Yëso Krïstø wë. En a köög kinni, bene en a ba kwäyi men-a tïre carø ki men dwøng. E keti gøn a lwöng dhanhø ki kwäyi, ki kwäyi men-a ba dyër. Lidh wen e kwäyi meneni gïn-a gwøg en kì wäthi en árïw. Gïn-a gwøgø yi kwäyi meni e ying wäthi en árïw. E rem ca kyër kì wïj gøn. Ma wïj gøn ámyën, ákud ki kudh. O rem kyër. Kwäyi meneni e cing gøn ba gur kì yï en árïw. E rem ca kyër kì rëy cing gøn. Kwäyi meneni e tyel gøn ba gur. E rem ca kyër kì tyel gøn. Kwäyi meneni a lidh piny. Keny-a lidh en but yenh árïw kì piny, álïdhø meyi gøn ki nyimia meyi gøn ki dhanhø ákyel ákyel bang gøn. Møg-a luggi bang. Nyel-a ba gwed kinni nyelani ábëëde marø yie. Lidhi kwäyi mi gøn, kipe kinni en a ba Jwøk luk, en a ba Jwøk luk, a köbbi gøn kinni, yïn, yï ku ywøng, yï ku ywøng ki bera, yï ku ywøng ki bera, de yïn, nyelani, nyelani ba wädi, nyelani ba wädi, yï ku ywøng ki bera, kipe kinni, yï da wäd me nud, yï da wäd me nud, o wäd meneni en a cung ki yïn en kyel, en a nudø ki yïn en, bene wädi en, a köbbi gøn kinni, wädi en. Nyelani thyew gø lunyi en ki köbb kinni, yïn a yøl Jøn, meya en, meya en, cïb-a cingí. Ya bene en a ba meyi. Jøn oköbbi nøw kinni, meya, bene en a ba meyi. Kì bøl kenyani a kwanyi yi Jøn ka gø kïdhe gøl gøn. Meyi Yëso ácïb en cingi nyel-a cwøl á Jøn. Ongø Meri menani, yie da wäd gøn ángwen, yie da wäd ángwen ki omän. Ama Meri keny-a áum gøn Yëso ki pädh piny, ba kinni ge pödhø bøl gen ki nywølø ki nyel-a cwøl jal gøl gøn a yøli Yosep. Ge nywøl ki Yosep ka ge yïddi ki wäd ángwen ki Yosep. Men nyodhi kinni Meri ábëëd e yie da wäd ábïj, o yie da omän, de kì kelli wädni gen ángwen, kì kelli oni bënn, ba kinni mey gøn ácïb en cingi nyelli ba bäng mee. Ba gïjø menani, ba gïjø me nyarangø yie. Nudø kì yi wäny. Da gïjø me pwönywa Jwøk kì yi kwøb møgani. Da gïjø me pwönywa Jwøk kì yi kwøb møgani, wun a yøl buri Jwøk. Jwøk ca wa pwöny kì yethi cyäng bënn. Kì wangani, wang-a omëggi, wang-a áthøw Yëso wäthi na ryew, Yosep kire ábëëde rum thøø. Yosep, jal gøl Meri, ábëëde rum thøø. Men nyodhi kinni Mariam ábëëde ba ármälø. Ábëëde ba dhanhø me jal gen um thøø. Ádöng ki nywøl. Ádöng ki wäd ábïj. Ki omän. En ádöng, e mey menani, a yøl Meri. Kì kelli wäd gø møgani, nyel-a omän, nyelni ágøgø ma mot yi tyëng mot, ka käl, ka gur wë yien a ryew, ka møg-a kwøb kì yij wäny Jwøk, møg-a kwøb yi jal-a ba jal töng, nyel-a cwøl-a Simaan, jal dwøng men-a cyäng-a ángøl Yëso kì keng. Áköög kinni yïn a yøl Meri, yïn a yøl Meri, yïn yuu kïïmø ki kïïm me dwøng car. Pil mi kïïm o kedhi yij pyëwí. Yuu cwøb yi pilø mi kïïm. Wun a yøl buri Jwøk, møg-a nudø ki yan kì lany kì kenyani, møg-a lïng wööd men-a nywag yan kì dicäng men. Gïjø men-a dwadda yïn köbba kinni, keløg á yïn a budi bëëdø yi mey. Keløg yï ba nyandhaj, walà yï ba nyel cal, budi en a bëëdø mey. Menani ba gyëdh ma mujø jwøk ma mëggi yïn. Yï ceg-a yienyø yi jwøk kì kelli nyi myëw møgani bënn. Menani ba wøng-a kinni nyi myëw møg cinni gërø ji. Menani ba wøng-a kinni nyi myëw møgani bong gïj me lwöngø ki gwøgø gen. De menani ba yöö men-a kwany yïn yi jwøk. Mey ácïb cingi yi jwøk. Menani ba gïjø me ber gøn teg carø, wun a yøl buri jwøk. Wör men-a a di kïïm anan da wör meg, ge dwaddi kinni o wör menani, wör yan, o wø kwäjji wa jwøk ki ber ji møg-a kïïm. Yethi källi kïïm dwøng car kì kömi ci. Ji me gïïr ki okïïm dwøng, wa lïngø ki wööd mø kïïm kì yethi cyäng bënn. De, á men ngø olung wa ki lug, á men ngø olug yi ji møg-a kïïm. Yëso kire kede, en olwøng gïnani ki gwøg, kipe kinni en ying wäthi nha arïw kì kenyani. Gïjø menani gø gwøg en. En a lugø nganani, en a lugø Meri, en a lugø ji møg-a gøgg-a bëëdø ki Meri. Wör men-a nyi köbban kinni: Jesus mädhe na gïn ángø? Nyi tye dørø ge bënn. Ka wädhi møge bøli jwøge. Bëëd agyëdh na gïn ángø? Mänhø atir ni en oyodi wa. Ka nyi nywag kì kïïme, nyodhe mi e ngänyi Jesus. Kal gen bøli jwøge bënn, wa nyi tyëd ki gïg pe ki köme. Da gïg mum wädhe kì keny. Jesus mädhe en oyel wa. Kal gen bøli jwøge bënn. Yï nya wiya piny madhi. Kal gen bøli jwøge bënn. Yï kwag yi en ki cønge. Ka pye wiy ólug yi en, yï kwag yi en ki cønge. Ka pye wiy ólug yi en, man-a tyër ni en óyodi wa. Ka nyi nywag ki kime, nyodh mi e ngany Yëso. Kal gen bøli jwøge bënn. Yï nya wiya piny madhi. Kal gen bøli jwøge bënn. Yï kwag yi en ki cønge. Ka pye wiy ólug yi en, yï kwag yi en ki cønge. Ka pye wiy ólug yi en, yï kwag yi en ki cønge. Ka pye wiy ólug yi en. Ba dyër Mary, a wiy piny, yi nyel-a cwøll-a Yoseph. Ka e døngø ki nywøl, wäd abïj, ki oman. Nyelani, nyel-a ba kay thyew, anan, ryäg mëgg-a lunyi bënn, a lunyi pädhi kömi. Gïjø menani, a wiy ármala menani. Okïwm. Okïw ármala menani. Ba ywøg yij ma dwøng car kinni wäd gøn. Nyel-a bëëd e yiel-a ji. Nyel-a bëëd e cam ji. Nyel-a bëëd e pwöny-a ji. Nyel-a göög ki gïn døj ki bër ji. Tyëng-a mud ge bï mal. Wäd gøn a käl gen. Ka wäd gø menani. Ka gudh gø luny wäg. Ka gudh gø luny wäg bënn. Ka käl ka gur wäthi nha arïw. Ba gïjø me ba yööd wun a yøl buri jwøk. Kì yij kïm menani. Dhanhø men-a kïm en. A yøl Mary, a lug en. A lug en, a lug en, Yëso. Ba jwøk lug, ba en e ked gøn, a lwäng ji møg-a kïm dicängtïn, a di pï nying gen me mul, ba e ked gøn, o dim pï nying ji møgani e Yëso Krïstø wë. E ked gøn a ba jwøk lug, e ked gøn a ba jwøk lug. Wun a yøl buri jwøk. Wun a yøl buri jwøk kì wör. Mi men-a a lïng wa tin. A kwøng wa ki lïng. Wör menani ca kwøb kì kwøb taay men-a taay cøl. Cøl kì wör men-a bøl keny-a ca wör. Cøl a bëëd e nuti taay. Wör menani keny-a cag yi, cøl a bëëd e nuti taay, ki taay ki dicäng. De, wör menani, gïjø menani, ji e taay anan. Ji e taay men-a kedh kun, men-a kedh kun, ji e cet, ji e taay, ji e käjji ma bän. De yi wör, ba kinni da cyäng men obï. Da cyäng men obï. Da cyäng men obï. Ka cøl bënn, cøl ge obï be mal jwøk. Ge obï be lej jwøk. Ge obï be dhøm jwøk. Ge obï ki käl ge bënn. Ge obï ki myër ge bënn. Ka jwøk kere omal gen. Ka jwøk kere odhøm gen. Cøl kì bøl keny-a mëgg wun jwøk okäl gen. Ka mëgg jur møg-a kyeel. Cøl kì bøl keny-a mëgg jur møg-a kyeel, ocwöl gen yi døj jwøk. Oyodø yi cøl, døj jwøk oyodø yi cøl, ka cøl odwöög be lej jwøk, jwøng-a cwäj mal ki piny. Wiy wör menani, wör men-a kööbe gïj men-a ka be cwöb kì bëëd mi cøl men-a taay dicängtïn. Wiy wör menani lïngø wa. Kala kala gany ke bï be mal juɔk, en juɔk a yï mø. Kì malo en juɔk a yï mø. Kì malo en juɔk a yï mø, ngan yedi teg mi kom piny ben. Ba kinni cøl da gïjø me kedh ba cwöbø kì yij bëëd mi gen. Kì yij wör menani keny-a cagi. Dhanhø men-a mëggi wör menani yi jwøk. Cøl a bëëd tay. Nuti bëëd tay. Wa nan cøl a tay. De gïjø men-a kedhe ba cwöb, ba kinni cøl ge ba me bï be mal jwøk. Cøl bï e be mal jwøk. Cøl bï e be lej jwøk, ki myër ge bënn. De á ngø a göögø di cyängtïn? Á ngø a göögø di cyängtïn? Gïn-a göögø di cyängtïn, ba kinni wööni jwøk opwöny. Wööni jwøk áwø mø løg ki dhøg cøl. Wänyi a kwöngi gwed, áwø mø løg ki dhøg cøl. Ni mi ka bëëd kinni wöön døj, áwø mø løg ki dhøg cøl. Nuti dicyäng opwöny. Nuti dicyäng olïngø ki olïngi ba cwag. Ngan-a ba lwängi rang ki wäny jwøk di cyängtïn ki dhøg cøl. Wäny menani olwäng en ki lïng ka rangi. Menani ba gïjø men-a gwøg yi jwøk. Ji bï ge kääl pödh meg. Ka dhøg gwøg gen. Dhøg gwøg gen. Ka gï ka gwed gwøg gen. Ka dhøg lwängø ki gwed. Ka áyïddi ki yöö me rangi. Ka wäny jwøk gwed ki dhøg cøl. Áløg ki dhøg cøl. E wäny kwër. Wäny menani nuti dicyäng ngø ki cingi, ki dhøg cøl. Ya ca yï köbbi yïn a dhanhø menani kenyi di yïn. Keløg wäny menani bøgø yï. Yij internet wäny menani nuti kì kenyani. Kì kedhi yïn yij internet ceg-a yod yïn e wäny kwër e ba gwed ki dhøg cøl. Pädhi gwed ket, ca lïng yïn e ba cwag. Ceg-a rang. Gwøg menani ágwøg yi jwøk kipe kinni da gïï piny me kïdhi be gwøgø yi jwøk ki bëëdø mi cøl. Cøl, cøl ge mal-a kwey gen, ayøl Nyikang. De gïjø men-a kedh ba cwöb, ba kinni cøl kedhe ba mal jwøk. Jwøng-a cwäj. Jwøng-a cwäj yi kömi piny bënn gøn. Cøl bënn gøn, ki othïn gøn, ki ngan dwøng gø bënn gøn. Ma kinni ge kedhe ba mal jwøk. Ge kedhe ba mal jwøk. Kì kenyani, ya dwa wu köbb, wun a ji møg-a pwönyi ki wun jwøk. Da wör ma cag thyew me kööbø ki bër wun kinni wun a jøgi pwöny, nyi rang ówänyø yi døøj. Nyi rang ówänyø ki døøj. Ya dødi köög kinni rang ówänyø menani ki døøj, kipe kinni bene wänyø menani kwøbb-a ying yi wänyø menani ba kwøbbi jwøk, bene kwøbbi yiel cøl. Wänyø menani ka ángöyi ki rang kinni pwönyi en, kwøbb-a nuddi ki wör. Wänyø teng dwaddi rang døøj, omøg-a kwøbb pädhi käjji gen. Ge dwaddi rang, ge dwaddi mïdh, ama ben bang gen nu yiel wa. Wööni jwøk men-a nuddi ki yï di cyängtïn. Wööd ni rang yï. Ba wööd men-a oyïg-a göögø jwøk men-a ba møg-a kääl leeb jwøk. O dhøg jwøk beny-a wil en. Dhøg jwøk beny-a wil en. Da yöö ma cïb yi jwøk me yiel dhanhø. Ayøl Yëso Krïstø ket, en a ba yiedi. En oyiel cøl. Kì bang menani, ya dwa wu köbbi wu ji møg-a ápwönyi ki wöni jwøk. Keløg wu pwönyi wu ba tyëng-a man. Wøl wu ba jøgi cøw. Wöni jwøk pwönyi en. Menani ba ködhi jwøk. Ködhi jwøk møgani. Wiyu gen, pïdhu gen. Ka wiyu jal-a yïëde piny men pïdhun ködhi gøn. Wiy oken ki pï yøngo cagø kömagi. Kwa kwøb yïn kì jwøk. Kì kwøb gen, pa kene kwøb møgani. Bene bang gen oløg jwøk ki kødhø me. Ka kwøb møgani, byël ni, byël-a pïdh gen, byël menani ótï ka ódøng, ka ókuro jwøk ka ókwayi en, ka ódøng ka ógögga byël, me yïëde ködh me ngeny. Ya dwa yï köbbi kinni wöni jwøk men-a ámëggi yïn, dicyängtïn, ba gïj me ber gø teg, kinni ónywag yïn ki ji møg-a ákyel. Nywag ki ji møg-a ákyel, ba gïj me ber gø teg áköbbi yïn kì kenyani. Nywag wöni jwøk. Nywag wöni jwøk, nywag wöni jwøk, kipe kinni ka ánywagi yïn, yï ca jwøk ki köbbi kene jwøk. Bene, wöd mi men-a kømmi en. Kinni wöd menani i ka ómi ki pïdh, ka ómi pïdh piny dhanhø. Ya yïn a nyi cawi. O ya yïn a nyi kuri. Odøng. Kì bang menani, ya dwa yï köbbi yïn a dhanhø men-a ni wöd mi a, wöd men-a nywage dicyängtïn ba kinni. Ya dwa yï cïj kì kenyani keny-a dø yïn. Cøl, óyiel-a wöd men-a nudd kì cinge dicyängtïn, a yal ówänyi kwër. Cøl ókwër-a kwøbbi jwøk. Cøl ókwër-a kwøbbi jwøk. Kwøbbi jwøk en óyiel Cøl. Kwøb møgani, døøj, kinni óge pwönyi yïn. Yïg ókööb kinni yïn órang ki lahud. Kipe kinni ya dwa yï köbbi kinni ji møg-a a nyi rangø ki lahud. Jamm-a ápwönyø, ápwönyi gen kì lahud menani. Kwøb møg-a ápwönyi ji kì lahud. Ji møg-a áke ba rang ki lahud. Kwøb-a ápwönyi gen. Ba kwøb ji ma ábëëd ki kööb ka jwøk. Ji ma ábëëd ki kööb ka Yëso Krïstø wë. E bong dhanhø me ying kaam gen. Kwøbbi gen dicyängtïn, gen ápwönyø kì yij lahud. Ya dwa yï cïj kì kenyani. Ba kinni, wöd men-a ying yï. Wöd menani, ba dwaddi lahud. De wöd menani, dwaddi kinni, o yïn, møg-a ámëggi yïn. Muuj gen. Ge ómuuj yï, ge ómëggi gen nøg. Muuj gen ni mi ka ámëggi yïn. Köbbi ge ji ni mi ka köbbi ge yïn kinni köbbi kinni. Bene cïj men-a áköbbi yïn kì kenyani. Yëso yïëd a nyi men. Nyi men ángwen. Yïëd a nyi men ángwen. De nyi men nu yïëy ki gøn. Nyi men ge nu yïëy ki gøn. O da jammì ma wïy gen, o ge cög ge ba yïëy ki Yëso Krïstø wë. Da jammì ma wïy gen, ma männ gen. Da jammì ma männ gen, o ge cög ge ba yïëy ki Yëso Krïstø wë. Cyäng ákyel, ba kinni i pac men-a cwøl-a Judey. Yëso ádwaddi nägø kì rijø gøn. Ka Yëso dhwödhø kì paani ka pac men-a kyel. Ka wädhi kunani. Ábëëd a cyäng mø ba cyäng mi tug. O cyäng menani ba cyäng me nyi rebbi tyëng Yëhud bënn. Nyi men á ngø ákwøb en, áköbbi nyi men. Áköbbi kì nyi men kinni, yïëd a bëëd keny. Yïëd a bëëd kì kenyani. Yïëy ba kedhi Judey. Yïëy ba kedhi Judey. Kipe kinni, o jamm-a gøggi yïn. Jamm-a gøggi yïn. Ngij. Lidh yi bäng møgí. Jamm-a gøggi yïn ge lidh yi bäng møgí. Møg ba nyi men-a köbbø kenøw. Ke døg-a kwøb kede kinni bong dhanhø. Bong dhanhø me nyi göögø ki gï piny kì yij muuth, odwaddi kinni o en lidhø ji. Aköbbi nyi men kinni keløg yïn yï ogöög ki jammì me bëëd pa pär ki møgani. Keløg yïn yï ogöög ki jammì me bëëdani. Yïëy ba kedhi nyudhi ri ji. Yïëy ba kedhi nyudhi ri ji. Nyudhi ri kömi läb. Ya ápøngø akööbø nyi men kì nøw? Yi ge kööbø kì nøw? E ba kinni Yëso ba bänyi yï gen. Yëso kì yij pädhi gen ba kinni nyelani, ómïge menani, löw ka thøw en. Löw ka thøw en. Ba ngø a wiy yagani ge wäth kì bøli kenyani me kööb ge kenøw? Da jammì me ngenyø ma wiy yagani o ge wäth kì yij rum me pär ki møgani. Kì yij tyëng Yëhud nyel dwøng kì kal ba en a nyi mïdhi kal. En a nyi nen gøny mø kal. Keløg da jammì me gøg me dwaddi kinni okal kööb, ba en a nyi kööbø ki ber kal. Keløg da nyi men me dwaddi nywøm, ba en a nyi göögø ki ber jammì ni. En a mïdhi jammì møgani. O anan, ayøl Yusuf áthøw. O kì kenyani nyel ádøng. Yëso ádøng, en ba nyel dwøng. Kì wangani, ayode ca gwøg mi gwøg ki gur ki ød. E yode gwøg mene ceg-a wiy en. E ca ceg-a kädh be cøng ji. A ji ceg-a pwönyi en. A ji ceg-a pwönyi en ki kwøbbi jwøk. Kì kenyani, nyi men ge mäg-a yi liny. Ge mäg-a yi liny ge ómï gen. Ba kinni ómï wø menani, ba göögø ki ber wøn. Ómï wø men ba göögø ki ber wøn. Ge bänyi ki kwøbbi nyelani. Kwøbbi Yëso bänyi gen. Ki ba kinni jamm-a rømmi gen kindi gwøg Yëso ki ber gen mød. Jammì møgani pädhi gen a gøgø Yëso. Menani ba gïj ákyel. Men-a wiy nyi men bëëde pëthi gen. Da män men-a man ge ómï gen, ayøl Yëso Krïstø wë, ka ge yïëy kì yethi pëthi gen. Kinni nyel ka thøw en. O, ka thøw en löw. O, nyi mï gen, nyi mï a Yëso a kööbø kenø. Yag-a dhødh gø yï thunh ákyel. Ábøngø arumø nyi men-a nøw. Ábøngø arumø nyi men-a nøw. Ba kinni yi paanani, paana göögø Yëso. Kì yij pac menani, da nyel meg me nyingi gøn, ba kwøb kinni nyingi gø cwøl-a Yëhudha. Pac menani kang-a bëëd Yëso nu ceg ki gwøg ki pwönyi. Kì yij pac menani, kang-a bëëd Yëso nu ceg-a ki pwönyi. Ba kinni da nyel meg ma dhwödh mal, kì yij pac menani. Ka ji løg bang gøn. Ka nyelani kì pwönyi men-a pwönyi en. Ba kinni mïri men-a nyi gwäjjø ki jammì møg-a gwaj. Ko gwäj. Ji cwäg gen ki mïri mi pödh. Kì wangani. Mïri men-a jag gen kì wangani. Á ngø gwøg. Ba kinni yi nyelani, ji me gïr, ji møg-a pëthi gen ri ji. Ki mïri kì pac menani, e ji ni ge løg bang gøn. E ji me gïr. E bøli kenyani ba ngø gwøg yi mïri. Ba kinni, mïri, ákedh-a nyelani, ayøl Yëhudha menani, a näg. Yëhudha menani ba nyi Jelil. Kwøb møgani óyodø yïn kì gwøg tyëng wööd. 5. Kwan møg-a nyingi thønh. 37. Kì kenyani, nyi mia Yëso ka rum gen. Ki gwøg men-a gøgø Yëso en. O ji løg bang Yëso. O ji ólug bang Yëso. E Yëso nyi kïdhi ji pal. E ji kädh, ji dhwödh, ji ceth. Keng jwøk, keng møg-a yethi nyi kwäjjø ki jwøk, keng møgani ge döng. Bong dha me nuth kì yij. Áyod gen kinni ómï wø menani. Gïjø men-a cwöb ki ber nyel, ba gïj me cwöb ki ber nyel ni thyew. De kipe kinni, o ge óbëëd ge ngänyø, ge ngänyø ji møg-a kyel, ji møg-a ba tyëng män. E ge nyodh gen, kì men-a nyelani ómï wø menani, ba bäny-a yï wøn. Jamm-a gøggi en, ba bäny-a yï wøn. Jamm-a gøggi en, ba bäny. Menani, ba gïj-a ryeew jammì møg-a wiy. Nyi mia Yëso ge bänyi gen, ki yïëy Yëso Krïstø wë. Ábëëde ba wööd. Kinni keløg ócung Yëso. O Yëso ónäg. Ni mi ka näg nyel-a näg. Óbëëd adi gen. I ge kääl ge wäg. I ge kääl ge wäg ócung ge wëy gen. Dääg gen, gïjø men-a wiy. Dääg gen ba kinni, i pac menani, pan-a yij gøggi Yëso, pan-a cwøl-a Galili, a cwøl-a Jalil. Pac menani, ba kinni, da jal men-a cwøl-a Balathus el Bonthi, i cäng ákyel, ákedh panani, ákäddi ki dej. Ka kedhi panani, da yag panani, ma yud en i keng jwøk. E ge ca ngal ki dhögg, møg-a nyi ngal-a ba dhögg orøg. A nyi yöng ge yï jwøk. Ya ngø gwøg yi jalani, jal cwøl-a Balathus el Bonthi. Ba kinni, i yag ni bënn, yag pani bënn gø ngal en. Ka rem gen. A reb gen ki remi dyëg dhögg møg-a ngal gen. Kwøb møgani, gø yudø yïn kì yij wänyi mi Luk, 13. O cäg yï rang kì kwan møg-a ákyel. Gïjø menani, ba dääg jammì møg-a ábäny Yëso yi nyi men. Kipe kinni, keløg da gïj men-a ópädhi kömi Yëso, ge nywal gïni. Yëso ábäny gen, kipe kinni keløg da gïj men-a óbï men-a nywal Yëso, o ge óbëëd ge ngäny, kinni Yëso ba bänyø yï gen. Ngwen gen, ba kinni tyëng-a ba tyëng-a pwöny ki wöni jwøk. Tyëng-a pwöny ki wöni jwøk kì wangani ba kinni Galili. Galili, bong nget töng ákyel, ma gän odhwödhø kì panani. Ba pac me ngänyi, ba pac me tyëng-a orøg, bong dhanhø me cuggi dhwödhø kì panani. Me cuggi pwönyø ki kwøbbi jwøk. Me cuggi kømmi kinni ba nget töng. Bong dhanhø me yïge di nywäg ki jwøk kì pac menani. Menani, ba gïjø men-a kääl-a kïdhi wäthi ji. Gïjø menani, nyi mi a Yëso, gïni gø áyïëy gen, e kwøb møgani, Yëso óbäny gen. Bïjø gen, ba kinni Yëso kire, ba yäng-a thøgøl ji møg-a nyi pwöny ki kwøbbi jwøk. Kipe kinni da thakal me nun me cwøl-a Lawin. Thagøl ni, bene en a nyi kän mal ki pëj, møg-a pwöny ki kwøbbi jwøk. Gen a nyi kïdhi ji ørgwed, ørgwed kwøbbi jwøk. O gen ólunyi øny, o ge pwöny kì ji ki kwøbbi jwøk. O anan, Yëso ba yäng-a thagøl ni. O Yëso anan, pädhi dhanhø kì kelli ji ma yi kedh ørgwed, men-a nyi rang kwøbbi jwøk. Ceg-a dï ki pwöny. En thyew nuti kedh ørgwed. Ceg-a dï ki pwöny. Kì kenyani, nyimen, nyelani, ábäny gen. Men ba bïj gen. Bïkyel gen, ba kinni Yëso kì yij pwöny-a mi gøn, kööb-a yij ji møg-a ba pëj. Pëjji møgani, gø ceg-a kømmi en ki kwøb ma ränyi pädhi gen. Ánënni kinni Yëso kì yij pwöny-a mi gøn, ge däng, kam ge da gïï piny, ki ji møg-a ba pëj møg-a pyëj yayi mi jwøk kì yij keng møg-a bän. Yayi menani, ceg-a kømmø Yëso kì men-a wu wäd-a bøøg. Yayi menani, ceg-a kømmø Yëso kì men-a wun-a öör. Yayi menani, ceg-a kømmø Yëso kinni, wu cung-a dhø ød, wun wu kede ød. Yöö men-a kööbø Yëso ki ji møg-a ba pëjji møg-a yod-a pwönyi ki wun-a jwøk. Ánënni kì yij nying nyimen. Kinni kam gen, rum ge pädh ákyel. Áyod gen kinni Yëso ceg-a manø yi ji møg-a ba pëj. Ji møg-a ba pëj møg-a pwönyi kì yij keng. Ge kööbø ki cigg, kì men-a ngan-a óyïëy kinni Yëso ba Mesaya, dhanhø menani ceg-a cyëdø kì yij keng. Menani, kipe kinni ge ko cyëd, Yëso ábäny gen. Kipe kinni ge ko cyëd wøk kì yij keng menani, Yëso ábäny gen. O menani be ba nyudhi. Kipe kinni o ji ni kööb ge thyew kì men-a keløg nyimen, møg-a dhøødh kì thundhuni, ge bänyø kì ábänyø ji møgani. Wu ba møg-a wäy wun. Nyimen ácung ka tyëng männ. Kì yij jammì møg bënn gen ábïj, jammì møg ábïj kì bënn cigg-a yod kinni Yëso ba, kipe ngø cøn. Ba kipe ngø a wiy gø mey gøn, o cïb en, a kwany gø mey gøn, o cïb en cingi bäng mi gøn? Kipe kinni mey gøn ba bäny thyew yi nyimen. Mey gø thyew ba bäny. Kipe kinni mey gøn, kì yij kwøb mø nyi kømmi mey gøn, ka köbben ki ber Yëso. Nyi ja kwøb kinni lïngun kwøbb-a kømmen. Kì yij wör mi mey gø thyew. Ba kinni, yij wör men-a wör a Meri. Kinni, wuö yuu lejji yan ki møg-a kääl pyëwa. Ma pyëwa nyi minni yø ki nyingi jwøk ngan-a ba yien-a. Amany-a bang ngan-a bang pere, apar en, bang a dø yidhe cwinye. Amany-a bang ngan-a bang pere, apar en, bang a dø yidhe cwinye. Cagi keny yø cwøl rij en a nged gyëdh, ma ngan-a yie, di teng-a dwøng ya göggi en gi adøngø. Ba en kira ba ngedi kwërø. Ka rije nyi ywöng ki be tyëng-a nyi böggi ki yethi rij bënn. Ka gïg-a døng gwøggi jwøk ki bade. Ka gïg-a døng gwøggi wë ki bade. Ka tyëng-a thwøg nyi yemen ki bang gïg-a nyi rømmi gen. Ki tyëng-a jing-a di tegø päddi en yethi lanni gen. Ka tyëng-a ba mwölø rø nyi en. Tyëng-a ri ge di käj a yäng gïn met kì bange, ka tyëng kär yiem wøk wëy gen. Wör menani, wör menani ka lïngi nyimi ya Yëso. Wör menani ca nyudhi kinni Yëso. Ka lïngi nyimi ya Yëso e wör mi mey gen. Ca yod ge kinni men-a mey gen kire cung ka Yëso. Kwøbbø kømmi e mey gen kì yij wör. Ba kwøb me wiy ji ko ji cung kì Yëso. Kì kenyani, Yëso, kì yij jammì møg gen ábïryew kì yij kwøbbø ying yij wör keny ka, kì ka yij gen. Yëso, gïn-a áyod en kì kenyani. Ba kinni, mey gøn, kì bøl kenyani, ba ácïb en cing yagani. Mey gøn ákwany en cing dhanhø men-a mari. Ácïb en cing Jøn. Nyel-a nyi mari, nyel-a mar en. Mey gøn ácïb en cing dhanhø men-a mari. Ya dwa yï köbb kì bøl kenyani, yïn a dhanhø men-a lïng ki wör menani. Keløg a yïn a mïdhi mey. Yïn a rug mey, yïn a cam mey. Ya ca yï köbb kinni da gïï piny ma lidhi jwøk kì yij bëëdø mi. Gïjø menani, en a wiy jwøk, o gïjø menani kedhi bøl gøn. Gïjø menani, en a dhur jwøk mal. O nen. Menani ba gïjø ma cïb cingi jwøk. Menani ba gwøg ma mëggi jwøk. Kì bang menani, keløg ba yïn a kel nyi myo, yï ba nyal jal, yï ba nyandhaj. A mïdhi mey, ya dwa yï köbb kì bøl kenyani kinni, menani ba gïj ákyel kì kelli jammì møg-a pwøj jwøk yïn. Ba gïj ákyel kì kelli jammì møg-a pwøj jwøk kì yïn. Kipe kinni men ba gïï piny men-a gwøgø Yëso, e en ying-a wädhi yänh áryew. E en ying-a wädhi yänh áryew, mey gøn ákwany en, ámëggi en, ámëggi en. Dhanhø men-a nyi kømmi wa kinni ba ngan pädh. Ngan pädh. En a kwany Yëso, o mey gøn cïb-a cing gøn. Ka kääli kì yij dël. Di kì yij wëy, bene dhanhø men-a árum gen ba ákyel. Ge ki mey gøn. Di cängtïn ya dwa wu köbb, wun a omän. Wun a omän. Møg-a budun bëëd. Møg-a budun bëëd. E mëggi yagani. Yag-a nywøm wun. Yag-a nywøm wun. Yïn keløg áyodø yïn kinni mey jal gølli. Bene keny-a yïëy pyëw gøn ba gøl wäd, bene gøl wäd gøn men-a yïëy pyëw gøn. Ayøl gølli. Yï gø göggi ba dhanhø men-a dhur mey menani wäg kì yij kal menani. Keløg yï ba nyi, o yï kedh yï nywøm, o cyëggi buti gøn. En a pëggi yi mey gøn. En nyanini en a kwany yi mey gøn. Kinni óbëëd but nya gø menani, man ba nyan dhaj. Menani, nganani ko dhwø yïn wäg. Kipe kinni, menani ba gïn-a mëggi Jwøk. Cäng ákyel da mey meg, ma wër ki kwar gøn. Kwar gøn ábëëd e ca kwøbbi ki winø, ki mädhi gøn. E cere dang kal kì bøl kenyani. Mädhi gøn áköbben kinni men-a mey nyelani áyod yan e nënn. Mey nyelani áyod yan e nënn. Nganani keny-a álïngi en, ngan-a kømmi kinni áyod e nënn. O ba gøl gø nanene bëëd nya kwar gø menani. Nganani ákäbbö ki männ. Nya kwar gø menani gø ceden. Kinni keløg yï bëën, yï bëën, yï bëën, yï bëën be näg ya keny. Dhwödh. Yëso Krïstø wë ca yïn ki pwöny, yïn a budi bëëdø yi wangí. Yïn a budi bëëdø yi mey cyëggi. Ba kinni en a nyi nen pädhi ji. O cuggi bëëd kinni pyëw jal gølli. En a lidhi Yëso. Kinni bene nyel a cuggi nganani ki käl. Anan nganani bëëd a budi. Nganani anan bëëd a budi. E bëëd kinni ba wangí mey jal gølli. Yëso kenyani kì yij kwøb kì keny. Ba kinni en a nyi myeg dhanhø. Wïyi cïb-a cing gøn. Anan, jal gølli, en a myegø Yëso Krïstø wë. O mey gøn a cïb-a budi. Kì bang menani ya dwa yï köbbi, yïn a mey men a mïdhi wøng gø en. Ya ca yï köbbi kì yïn göög ki gïn døj. O yï óbëëd ba gyëdh ki bëri. Göög ki gïn døj ki bëri wøng men-a kääl budi yïn. Wøng men-a yïëy kinni óbëëd budi wäd gø meni, bene wäd gø nyan-a yïëny a pyëw gø kì wäd gø bënn. Wäd gøn men-a yïëny a pyëw gøn kì kelli wäd gø bënn. Bene jal gølli men. Ya dwa yï köbbi kinni, yï gø göggi ba dhanhø men-a dhur wøng meni mal. A dhur wøng menani wäg kenyani. Keløg wøng menani ákwany-a budi cyëggi, ko dhur yï wäg. Ko dhur yï wäg kì kal kenyani. Kipe kinni Jwøk ki re en kì kenyani, en kì kenyani. A mëgg mey gøn. Yëso Krïstø wë ákäb ki dël, en a wë. Keny-a ákäb ki dël, ágøggi yïddi a mey. Mey gøn nuddi wëggi gen nyimen. Men-a dhødh ki thun me. Mey gøn nudd mëgg-a ómen. Gïjø menani keny-a ágweddi kì yij wäny. Ba me pwöny wa. Ba me pwöny wa. Ki bëri mëgg møg-a nud. Mëgg møg-a nud. Møg-a da dar di cängtïn. Wuö wiya ya kwäj ki bëri mëgg møg-a dwaddi dhur wäg kì kwar gen, kì yij kääl gen. Wuö, wiy kwar møgani ge jugø yïn. Ya kwäj wuö Yëso Krïstø wë ki bëri yag cwøw møg-a ápädh gen ri ji. Ki mëggi män gen møg-a bëëdø kì buti gen. Wuö, wiy pëthi gen lugø yïn. Kipe kinni yïn kiri kì pari mal. Bene yïn yï kedi, a nyi yieny dhanhø, ni ka yieny Jøn yïn kì kenyani. Ni ka yieny Jøn yïn kì keny. Ka Meri pëggi buti gøn. Ka Meri kwany en kì yij ki me. En a lug Meri. Wuö, ya kwäjji kinni wiy jøggi cwøw møgani. Ki omän møgani, wiy pëthi gen lugø yïn. O ge yïëy gen, kinni gïn-a ácwöb en ba gïjø ma ci ki gwøgø kiri. E ba gïjø ma kääl pyëwí, ama yïn en pëthi ji. Wuö wïya, ya kwäj wuö, yeb nying oman møgani, møg-a bänyi wang gen. Yeb jøgi cwøw møgani, møg-a bänyi mëggi mädhi, mëggi männi gen. Kì ri nyingi yïn a Yëso Krïstø wë. Amen. Kì kenyani, kì yij wör. Kì yij wör. Ji ceg-a cwøl ki öm dyaad møg gen. Pinyi dwäy ya kun. De thim ya kun. Jwøk cwølle wun. Jwøk cwølle wun. Jwøk cwølle wun. Á ngø a gøggi di cyängtïn? Á ngø a gøggi di cyängtïn? Ji døg. Wör cwølle cøl. Cwølle cøl kinni ge bïgge be mad di jwøk, ge bïgge be mal di jwøk, ge bïgge be dhøm di jwøk, ge bïgge tungi di jwøk. Á ngø a gøggi di cyängtïn? Öm dyaad. Á ngø a gøggi gen? Ge cam-a ya dhyang. O ge mäd gen kì bøli ör møg gen. O ge mal ge ji. Ma áwum ki kedhø kì kömi läb kenyani. Pathi jwøk ge lej gen. Ge cöng-a bøli wëy ma jag kwey gen. Ge ca yïge ki ruge ge ca cøng. Keny-a men-a ba kengi jwøk. Men-a cyäng jwøk, cyäng jwøk, cyäng jwøk ádøg e ba cyäng me mädi ji kì bøli wëy, ma bëëde ge mal yi kway. Menani ba kinni öm dyaad men-a ni ágöggø, ki cam dhyang. Yïge da tug, yïge da ngø, o ge kadh gen, o ge mal gen. Ge cöng gen kì bøli ör. Ma gud nying kway gen. Ör ma tøg kway gen. Ör ma göggi ji ki jammari ji. Wëy me path. Gen a mal gen ki wör. Yëso ámuujø ki wör. Ji cwøl ki yethi öm dyaad møg gen. Pinyi dwäy ya kun. Jwøk cwølle wun. De di cyängtïn, ge töng yöö meg. Yëso ca cwöd kì wun men. Wun men di wa en. Cyäng-a nyi göggi kì kömi läb, tyëng-a áyïëy kì kömi piny kì kömi läb. Tyëng-a áyïëy ki Yëso Krïstø wë. Da cyäng me cwøl-a cyäng mi hulul al-Ruh al-Qudus. Cyäng-a a bënn a ör wëy kwër. A ör wëy kwër men-a wëy wööd mi di cyängtïn. Wööd men-a lïngwa di cyängtïn bëëde nut. Cyängani ba kinni buri jwøk kì kömi piny bënn gøn. Cyängani, ge nyi ca pëggi piny o ge cöng ge kì bøli jwøk. O ge lej ge jwøk. O ge mäd ge bøli jwøk. O ge par gem-a gøggi jwøk kì yij cyäng menani. De cøl á ngø ágwøg gen kì jub keny? Kì yij cyäng mi Eid menani. Bene cyängani en a kwany gen. En a kwany gen. A cöng gen. Bene cyäng men-a kwany gen men-a cam ge dhyäng. Áwöm ge kì yij cyängani, ma kinni yij yöm cïbïth, ge kì yöm laad, bene keny-a nyi tugø di. Cyängani en a kadh gen, a cöng gen. A cöng gen kì bøli ör møg gen. A kääl ge wör. Wör møgani ba wör kì wangani, ba wör ma lej wëy-a loj. Wör møgani, kì yethi wör møgani, pathi jwøk en a lej. Kì yethi wör møgani, møg ba gwød. Kì yethi wör møgani ba män. Wör møgani, ge dø kääl mal. Ka ji owör kì wör møgani, ka pëth ji oreny. Ka men-a yieg-a yieg. Men-a møj-a møj. Men-a dyëd-a dyëd. Wör møgani bënn ba kinni cyäng men-a kwany. A nyi par cyäng-a a ör wëy kwër. Cyängani ba cyäng menani, nuddi wörø yi cøl. Møg-a yïëy ki Yëso Krïstø wë. Gïjø menani ba gïn-a ácwöb kì yij wun men, kì jub keny. Ya dwa wu köbb, wun a buri jwøk. Wör menani. Jur wøn-a dhudh ben. Kï mal en jwøk-a yï mø, en tegø mi kömi ben. Kï mal en jwøk-a yï mø, en yedi tegø mi kömi ben. Amen, a yie, a døj ki mal, bene jwøgi. Bene jwøgi. Amen, a nyimal yïn. Wör, óbwø a yï a kun. Jwøk cwøl yïn. Pa mädhi a kun. Jwøk cwøl yïn. Wïr regi a kun. Kodhogi a kun. Mäny a kun. Riw wun ko cöng wun. Lidh, wör köbb-a di. Wör cwøl-a omdiyad. Wör ji cwøl ka omdiyad møggen. Ma kinni jwøk cwøl-a wun. Da ngø a gøgg wun dicyäng. Wu cöngø yï wun ka pe kinni wu gwäjji ngyëny. Wu ngädø ki dhyäng. O wu cöng wun kì bøli wör møg wun. De wör kì kenyani, gïn-a kømmø yi wör, ba kinni jwøk cwøl-a wun. Akej, jwøk cwøl-a wun. Jwøk cwøl-a wun. Jwøk dwaddi wun, wu bï wun, wu cöng wun kì bøl gøn. Ko gudh wun møg-a myër yi en. Wu cöng wun kì bøl gøn. Bøli jwøk kire, Yëso Krïstø wë. En a dwaddi kinni wu cöng wun kì bøl gøn. Jwøøg-a yuu mar yan ma yïn a yiedi tegø, nyingi olejø yi yan. Jwøøg-a yuu lejji yan ma yïn a yiedi tegø, jammì bëën gwøg yan ki teng-a kääl yi jwøk. Wör ba kwøb ma cïb yi jwøk lebi ji, lebi ji, lebi ji, e ba yöö men-a köbbi yïn. Wör menani a cag, e ji nuti, e ji nuti, a ryäg men nuti cwöb. Wör menani di cyängtïn. Keløg kinni öm dyee di ca gwøg, e ba kinni di cyängtïn öm dyee menani, mi piny dwäy ge lejji jwøk, ge döggi pwøj jwøk. Kwøbb-a kømmi wör møg di ca pädh käjji gen. Kinni wø kääl keny öm dyee mi piny dwäy ge ca jwøk ki pwøj di cyängtïn. Keløg a kej ge di ca jwøk ki pwøjø kinni cyäng menani ba cyäng me kwajji jwøk, me döggi pwøjji jwøk, ki be jammì møg-a gwøg yi jwøk. Kwøbb-a kømmi wör keny ge di ca pädh käjji gen. De jwøk nuti ca cwöd. Jwøk nuti ca cwöd. Ápangø a mëggi Mary John? O ápangø a wëggi Mary? Men ba wïtung ákyel. Wïtung áyïg gø köbbi ya tin, ba wïtung men-a muuj mey. A mëggi wäd. Anan, wäd en a lunyi muuj thyew. A mëgg mey. Á ngø wøng yi muuj menani? Á ngø wøng kwøb møgani? Á ngø ci wøngø Yëso keny-a áköbbi gøn mey gø kinni menani nyelani ba wädi? Ba ngø ci wøngø Yëso kì kwøb møgani? O ba ngø pwönyi yïn Yëso kì kwøb møgani? Gïjø men-a wøngø Yëso kì kenyani, ba kinni yïn a mey. Dhanhø meni men-a yïëy ba wädi. Dhanhø meni men-a yïëy. Keløg ba nyandhaj walà ba nyelli jal. O yï ba mey me yïëy ki Yëso Krïstø wë, ba kinni ji møgani bënn ge ba nywølli. O kì kenyani, gïjø men-a köbbi yïn Yëso, da pwönyi yïn kì Yëso kì kenyani, ba kinni yï dwaddi pyëwí cïb yi wädi menani, yi nyari menani. Ba kinni yïn a mey men-a yïëy. Yï da wädi, yï da nywølli oman møg-a yïëy. Ge dwaddi nenø yï. Ge dwaddi nenø yï. Kipe kinni Mary, a Yëso wun gø ba 12. Ábëëd átøg, ádöng yi keng. Á ngø ágwøg yi Mary? Ba kinni Mary, Yosep áköbben, ge kedh-a ba yab ngø? Ba yab Yëso. Men ba gïn-a mëggi. Yïn yï ba kwäyi kì yij nënni jwøk. Yïn a ba mey. Yïn yï ba kwäyi. Yïn yï ba kwäyi. Yï ba kwäyi. Bene gïjø men-a pwönyi yïn yi jwøk, ba kinni yïn yï ba kwäyi. Pathi nywølli møg-a nywølli kedgen. Akwayi yïn. De ba kinni yï da nywøl møg-a yïëy, a yïëy Yëso Krïstø wë, ba kinni thyew, yïn a ba wang mee. Yïn a ba cing gøn. Yïn a ba tyel gøn. Bene yïn a dwaddi kinni ocungi rum piny ki ber nyanyelani, ki ber nyanyanani. Ayøl nyari kì yïëy. Nyari kì yïëy. Ba gïjø me ber gø teg. Ba yïn ocung ki wädi, ocung ki nyari men-a yïëy Yëso Krïstø wë. Bene gïj menani en a pwönyi yïn Yëso. Kipe kinni gïn-a ágøggi Mary ki ber Yëso. Nge kedh pac mee kì Galili. Pac menani ábëëd ánywöm. Á ngø áköbbi Mary? Áköbbi ji møg-a nud. Ba kinni gïn-a áköbbi ji møgani, kinni gïn ni oköbbi wun, gwøg wen. Kì kenyi ni, Mary kööbø ka ber wäd gøn. Kipe kinni wäd gøn ngänyi en. Wäd gø ba men ngø? Ba kì yïn, yïn ocung ki wädi men-a yïëy, yïn ocung ki nyaari men-a yïëy. Bene yïn a dwaddi kinni o yï cung ki gøn. Menani, bene wööd men-a dwaddi kinni olïng yïn. Meni ba wööd men-a pwönyi yïn Yëso Krïstø wë. Anan, yïn yï cung ka men ngø? Yïn yï cung ka men? Yï cung ka tyëng pödhun? Yï cung ka tyëng gulun? Døøj kinni yï cung ki ji møgani. De ji møgani møg-a cungø a yï cung ki gen en. Jamm-a gøggi gen bënn a wiy yïn yï cung ki gen en. Jamm-a gøggi gen ba nyingi jwøk-a lejji jammì møgani. Walà ba nyingi wëy-a lojji a lejji gen. Gïjø menani døøj obëëd ngänyø yïn kì yï cung men-a cung yïn. De gïjø menani ba kinni cung mi, ba kinni oyï cung ki ji møg-a cwøl en, ji møg-a tïngi mal, ji møg-a nëngi en ki wööd, kipe kinni wäd gø keny-a ábïn en. Kì yï wör men-a wör Mary. Wäd gøn. Da jammì mø kïdhi be gwøg wäd gøn. O anan, Jøn, men-a ácïb cingø en. Jøn, ba kinni da gïj mø kïdhi be gwøg Jøn. Jøn, ánëngi dhanhø mø cung kì ngäj gøn. Ngan-a mëggi, ba ngan-a ngänyi en. Ayøl mayi gøn. Mayi Yëso kiree, en a muuj en kinni yïn ma, bene yïn a dwaddi yan, o yï cung ki bäng mi amen. En a köbbi gøn kinni kwany menani ba wädi. Menani ba wädi. Tyëng-a áyïëy, ge oneni nøw. Tyëng-a källi wööd, ge oneni nøw, ge ba wädi. Ge oneni nøw. Ba gïj men-a pwönyi yïn dicyäng yi jwøk kì kwøb møgani. Kwøb møgani, ge ca wa ki pwöny. Wuö, ba yïn yï kedi a ngäny wøw ki pëëdh møgani møg-a lïng ki wööd men dicängtïn. Gïjø men-a kwäjji yan kì yïí, ba kinni møg-a ákwøbbø yïn kì yï wör men. Wiy møgani ge kääli mal kì yï bëëd cøl. O cøl, ge bï be mal yïn. Wiy ge dhwöng gen. Wiy ge dhwöng gen kì yï myër møg-a di gen. O ge bï be mal yïn. Kipe kinni kì yï wör, keny-a mal, a mal yïn. Nuti tøng yïn. De ba kinni cøl, ge óbï be mal yïn. Ge óbï be mal yïn, ka yï ólejji gen yï ba jwøk gen. Ya kwäj kinni wiy møgani, ge cïb käjji gen, kì yï bëëd ji møg-a álïng wör menani. Kì ri nyingi, yïn a Yëso Krïstø wë. Amen. Kääl Nasir. Bong cam bi yong Nasir de cia. Yï ge kääl Juba. Ge bï be mal jwøk. Nuäär yakun. Jwøk cwøl wun. Balanda yakun. Jeng ya kun. Anywag ya kun. Kì kenyani, jur møg-a kyel, ba kinni wun da gwøg, mø dwaddi gwøgø wun ki beri jur møgani. Anan, yï ngäny dhø kawaj. O jur møg-a kyel, ge olïng ki dhø kawaj menani. Wun jwøk, dwaddi nywagø yï ki ji møgani. Ki dhøg men-a ngänyi en, dhøg men-a lïngø jurani, wun jwøk nywagø ki ji møgani, ki dhøg møgani. Keløg a dhø bwöny-a ngänyi en, da ji me lïngø ki dhø bwöny kì yethi jur møg-a bän. Ma kinni wun jwøk nywag yïn ki ji møgani thyew. Wur men ca nyuudh ki beri gïjø men-a kïdhi be gwøgø yi yïn. Yï da wuud mø dwaddi o pwönyi yïn. Jur møg-a kyel. Jur møg-a kyel ge ocwøl jwøk. Jur møg-a kyel ge ocwøl jwøk. O ba yïn a dwaddi ki köbbi ki kwøb møgani. O jwøk mal gen. Yesu Krïstø wë yud gen. Menani ba wuud mi di cängtïn. Ya dwaddi kinni, o yïn, yï rumø kì yï wur menani. Keløg o be nu yï døj. Keløg o døgø yï. O dyan ki risala, wur menani, o ri yïn. Oløg yï da WhatsApp, o ri yïn e wurani. O tï ki lïng yïn. Keny ni keny di wun di cängtïn. Kwøbb-a kwøbbø Yëso. Kwøbb-a kwøbbø Yëso kinni wu kädhi kömi piny. Wu wäthi agasi al-ard. Wu wäthi agasi al-ard. Kwøbb-a kwøbbø Yëso, kinni cägø kì Jerusalem, ka wu kädhi Judiya, ka wu kädhi Samara, ka wu kädhi kömi piny bene gøn. Kwøb møgani ge pädhi käj ge di cängtïn. Wiin men-a yi köbbi ya ki yïn en. Keny-a di yïn, ca nyudhi ken kwøb ni pädhi käj gen. Dhøg møg-a ngänyi yïn en, kì kelli ji møg-a bëëdi yïn. Keløg yï kädhi kì Makal. Ka yï wäthi Canada. Kì kunani, ka dhøng-a kööbø Canada ngänyi yïn. Yï kädhi kì Makal ka yï wäthi Australia. Kì kunani, dhøng-a kööbø kunani ngänyi yïn. Yï kädhi Makal ka yï wäthi America. Kì kunani, dhøng-a kööbø kunani. Yï wäth Britania. Keny ni keny-a di yïn yï wäthi kenyani. O dhøg men-a købbi kenyani, dhøg menani ngänyi yïn. O yï kädhi yï ba dha me yïëy. O Yëso okööbø kinni wuod mi gøn. Kinni wuod mi gøn ca wäthi kömi piny mødi. O wuod menani, yï yöö me lïngi dhanhø bënn. Yïn, yï da bøli käj me pwönyi yïn ki wun jwøk. Ji møg ge okööb kinni bong keny me lwänge ki pwönyi ki kwøbbi jwøk. Keny-a göögi en. Keny-a göögi en a nywäg-a yïn ki wuod en. Keløg yï bï kenyani, ka wum ki keny-a bëëdi yïn en. Dhøggi ceg-a mïj yïn. Yethi yäädh møgun møg-a yï wu en. Da ji me kööb ki kwøbbi ki ying yethi yäädhani. E yïëy ba pëggi yïëyni. Ka wiini mi cï bï bøli. Ka wun jwøk kwøbbø. Meni ba studio mi. Me cuggi wuod ki muujø. Yud-a da yi ød me bëëd yïn. Yi ød menani, ócugø ki cïgø yïí, ka muggi keb gwöggi cagølø, ka wun jwøk muuj yïn yi kenyani. Ba gïj me cu gwøg yi yin. Yï go köög kinni bong gïj me lwøng yi yin ki gwøg. Da gï piny me lwøng yi yin ki gwøg. Da gï piny me lwøng yi yin ki gwøg. Wun jwøk ca lwäng yin ki muuj. Kipe kinni ber, bene ber gïn-a ácöl yi yin. Kinni ji yiel. Kinni ji yiel. Kinni ji yiel. Aneni kwøb men nenni ya. Ba ledhi keny-a bëëd yan. O yin, yï a keny me lïb. O wun jwøk, ca dhäl ki muuj kì yï. Pathi kinni okeet, wänyi jwøk kere, ca dhäl ki rangø yï. E mac olyel. Marwa odun, owïn. Bong gïj me jadin. Kipe kinni ya bï-a ya köbba ki keny. Ya ca yab ki ngïny me kïdhi wiy yin møt. O ya bï-a ya köbba ki yin. O wun jwøk nywag-a ki yin. O yin ki keny ca. Wiy ni mi yï ócuggi lïng ki wööd, yï ócuggi kwøb ki wööd, o gïj menani ca dhäl ki gwøg yi. Pwøj ba mø jwøk. Kipe kinni, jwøk oköög kinni, e ji bënn, dhøggi ji ócyëggi. Dhøggi ji ócyëggi jwøk. Anan, wiy men-a köbbi en, da gïj me ágwøg yij gøn. Kwøbni, gï lïngi døøj. Da sama me cwøl-a Bluetooth. Cigg-a kïdhi yïdhi, yï ca cu kedh masafa 10 mitir kì yij telephone. Da keny-a megø me nud ma ágwøg ji møgani. Kinni keny-a ni ka thaanyi. Ji møg-a köbbi budi. Cäng ki ce wøw di. A wøw mi gen. Cigg-a ba wädhi ji møg-a lïng kej-a kyeli. Menani ba gïj ma ámuuj Jwøk. Jwøk ca cung ki yïn. Jwøk dwaddi kinni wööd mi gø nywag yïn. De ba wen ngø? Ba wen ngø? Onywag wun Jwøk yïn ki ji. Ba wen onywag wun Jwøk yïn ki ji. Mama ney. Ba wen onywag wun Jwøk yïn ki ji. Adwøg, ba wen onywag wun Jwøk yi yïn ki ji. Ji møg nying wu ba nen ki døøj, ya dwa, de wun ra pyëj kinni, ba wen ngø onywag wun Jwøk yi yïn ki ji. Ba wen ngø, ba wen ngø, ba wen ngø. Wø cung keny, wø cing yït, kì bøl keny-a megø, kì ri tegø megø, kì ri nying gøn, en a Yëso Krïstø wë. De, wiy, gïn mi ócïw wa ki wör megø, ba wör mi cï thyew. Ka bëëd wu ca gur a wang. E wu ca gur. E wu gur ka pil. Wör nu menyi gam. Yï nyi wör ngan. Yï nyi kuddi nyi gam ngan ákyel. Ba wör. Ma wör ji. Gïn men ni ni thyew nud kì yør Jwøk dicängtïn. Yï gudøg cän. Yï gudøg cän. Yes. Lïng wör. Dung yï bëëd kömi läb. Gøny ma men olëg. De gïdhi ya yï, yï ngan lïng wör. Yï ngan-a wör Jwøk. Yï ócuggi bur ni nyan. Keløg wø yïëy wa jaa nenni bøli Jwøk. Wø nengi Jwøk ki nin. Ngan-a bëëd wi kwøb mal. Ba cudh møgani. Yär pwøj ómuuj ce ba møge. Bene wur en, wur wi dhandhan köbbi ka Jwøk. Men ba itiraf. Gø pödh käjji gen. Nöö car. Shukran ketir. Rabbana yubarikum. Yi wasa min takum.